Ahaw, boozhoo giinawaa. Biidaasigekwe indayaa omaa. Aaniin, boozhoo. Niizho-giizhigad noongom. Biidaasigekwe indigoo, anishinaabewinikaazowin, Veronica Peterson-Briggs, zhaaganaashiimowinikaaz. Aya'ii, Gakaabikaang indoonjibaa. Makwa indoodem. Coon Rapids indaa, mii zhigwa. Mii zhigwa, Coon Rapids indaa. Miinawaa gaye niminwendaan ji-jiibaakweyaan. Miinawaa ganawaabandamaang mazinaatese, sci-fi mazinaatesewin i'iw, miinawaa niminwendaan ji-ozhibii'igeyaan i'iw anooj ozhibii'igan i'iw. Noongom inga-giizhiitaa i'iw ozhibii'an i'iw, ug, ozhibii'igan. Noongom gaye inga-giizhiitaa i'iw. Niminwendaan noongom, miinawaa gaawiin, oh, yeah. Mino-giizhigad agwajiing. Inga-izhaamin iwidi Present Moments adaawewigamig, and niwii-jiibaakwe. Aa, hay', aaniin ezhinikaadeg? Oh, inga-mikaan i'iw giizhikaandagoons i'iw miinawaa giizhikaan mitig i'iw. And inga-ozhitoon giizhikaandag naboob i'iw, inga-minikwen i'iw giizhikaan naboob. Aniibiish naboob i'iw. Amanj ge-ikidowaan. Mii iw, aaniin wegonen aya'aa. Aya'ii, ingii- Indaa-apiitenimidizo, indaa-apiitenimidiz, inga-, oh, izhichigeyaan i'iw. Mii iw minik noongom. Miigwech bizindawiyan.